Pak, ka kanan, ka kanan, Pak. Ngèco'. Aku apa sih, bosan. Buru, pakai sudah, Pak. Oke, assalamualaikum. Apa, Kè? Assalamualaikum. Wah. Apa, Man? Aduh. Bâdâ apa, Kè? Posang, Kè. Posang, Kè. Posang, Kè. Bâdâ apa, Kè? Tadâ' lako. Ngèco' anu, Kè. Ngèco' apa? Sapè. Matadâ' sakèlès laju sapèna. Aji kan. Wah, dusa, Man. Apa-apa ngèco' sapè bâ'ân? Dusa di budi, Kè. Yâ. Sabâdâ rèng tèmbhâng ta' ngakan lapar, Kè. Tapè ngèco'a. Yâ, kok tèngghu budi dusa. Tapè iyâ, ongghu, yâ, Man. Wah, tèmbhâng ta' abhâjâng, tapè ngèco' sapè. Mon ta' abhâjâng, adâ' hisabbhâ kan, Kè. Iyâ. Nah, mon pèra' ngèco' sapè kan ghi' tèmbhâng lagghi'ân. Sè. Kapa berrâ'? Mon abherrâ'ân engko'? Padâ ècabbhur ka adâ', kodhu abherrâ'ân sapèna, Kè. Kodhu di ngèco' pabânnya'. Pabânnya' sakalè. Sabâdâna ngèco', sandal-sandal sanemmona, Kè. Iyâ, arèya kok lapar. Napa kok, hah? Sapè? Cora' èlo'anna bâdâ kandhâng kalèlè. Ngèco' kèya. Iyâ, bâdâ, Jol. Gasa', Kè. Adâ' kèyaè, Man. Kè sapa? Kèyaè Rajo. Kè sapa? Kè Joko Lelono. Cerè. Iyâ, kèng bârikèk. Jual, ngèco', jual karèt, arowa. Ngèco' mara. Tapè engko' lèman la adhândhân bârâmma engko' lèman. Engko' can orèng dhâggi' bârâmma mon ètemmo, Man. Tinggal, Kè. Cè' mèkkèrè ghânèka, pèyan. Sè pentèng tapet, tapet è kasongghu'na pèyan, mata apa mencellak, Kè. Mak rèya. Adâ' pon, Kè Sunan Nabonela. Aku bhender lapar, iyâ. Wah, bhender lapar. Bhender lapar? Ah, boleh. Ngèco', Gu. Jadi, Iyâ. Sikat. Ayo, Man. Ya. Atos dulu, Man. Paobu sakèlès. Atos dulu. Posang kali buna deh. Iyâ, nggak jadi, yâ. Dhâddhi, engko' tapè noro' bâ'ân, Man. Sè bâjing bâ'ân. Ayo, beres. Tos dulu, Man. Engko' arèya, mon ta' èdina, ta' ngakan, kok abhândhâ' tas dinna'. Wah, tolos lapar. Ngakan. Kok rèya, mon ta' ngèco' iyâ. Apa kandhâng apa? Ay, iyâ, Gu. Kandhâng apa, Kè? Nyèyor jârèya. Aja, sè nyèyor satèya ta' nyèyor larang, Man. Larang. Tapè kok ta' noro', kok ngajâgâ è lowar. Adhu. Torè, Kè, sikat kaduwâ è dusana. Yâ. Kaduwâ. Kènapa, ma' kok kadusa, Kè? Boh. Nyaman, Kè, aè, Man. Wah, kura bârâmma, Kè? Arowa. Kandhâng nyèyor. Arowa sè nyèyor è dâlem bânnya' bisa, Man. Kèng larang jhâ' nyèyor, Man. Ghânèka, Kè. Hah? Gasa' torè, Kè. Tapè kok ta' noro' jâ', Man, bân engko' nèng elo. Adhu, ma' tako' sampèyan. Gasa', Kè. Iyâ. Bâ gasa'. Tako' kadusa, sampèyan. Iyâ, jhâ' engko' kèyaè, Man. Adhu, ai, dusa. Tos dulu, Man. Apa polè, Kè? Ampon, ampon, anu, ngari bâdâ orèng, ampon. Sampèyan ma' tako' la, Kè. Urusan orèng dinna' kaulâ sè akoma. Iyâ, tako'. Engko' ro tako' cella', Man. Wah. Kan samangghi kan kaulâ sè ngèco'. Iyâ. Pentèng dusana tangghung sampèyan, masalah okomanna kaulâ, Kè. Kan adil lagghi'ân. Wah, adil lagi jadi. Engghi, kaulâ sè ngèco', sè akoma kaulâ. Sampèyan sè tangghung dusana kadhi ghi' naraka sampèyan sè ècabbhur. Mon, ah, Bo', ta' nyaman, Bo', jâ'. Bâli adil. Ella, apa adil, ècabbhur kabbhi, Man. Dinna', butong budi, orèng laju. Dinna', yâ, tè-ngatè, Man. Kok ngantos dinna', Man, yâ? Kok jâgâ orèng. Assalamualaikum. Ma' assalamualaikum, manca'an ngèco'. Aman. Yo, ayo, Man. Dinna', Man, yâ. Bârâmma, Man? Bisa, Man. Duh, bânnya' kan, Man. Apa? Bisa, Kè. Eh, dimma? Iyâ, Kè. Kaulâ tako' kabilis, Kè. Wah, terros. Ngèco', Kè. An, kenco, cuman posol bilis itu. Oh, sènga' duluan, Man. Aduh, aduh. Bârâmma, Kè? Tos dulu. Ayo, biasa, bener kok. Kok biasa? Korang. Korang. Tos, nah. Murah aja, Kè. Nyaman, caro, Man. Sènga', Man. Mon ca'na nyènga'. Hah? Sènga', Man. Ai, ai, ai. Kenapa, Man? Makhluk. Oh, udah pada lari, Pak, nih, Kak Lili. Udah pada lari. Can bâ'na ghellâ' soro itu apa, ya? Itu sepeda. Can bâ'na ini, Bu, udah, nah, terus, Bu, arè ta' ngakan, kenning ngakan, kan, Bu, Man. Dinna' sepeda dhâggi'. Terus gitu, Kè? Iya, kalau gitu. Aduh, akan bu, Kè. Akan bu, Kè. Anak lau, mau datang jauh, Man. Enggak, enggak podo po, Kè. Enggak podo po. Enggak juga podo po, Kè. Jadi ya, Pak. Duh, Pak Raji, Pak. Anak gila. Itu kenapa, tuh? Jadi janjian, jangan ngakan ada nang luar, makan kata atana. Iyâ, ngantos, yâ. Din, tadi ya, Kak, ya? Iya, Din, Kè Joko Lolono, Lolono, Joko, siapa, Kè? Ben? Joko Lelono. Joko Lelono. Oh, bener, Joko Lelono. Bener, Joko Lelono. Oh, sing kudu Joko Lelono. Iya. Lalakè sè la kalèng sèla. Maksud lalakè sè la kalèng ngalèlèng. Sè la kalèng ngalèlèng. Mangkana sampèyan sè la kalèng ngalèlèng, songkon pas ka stèki. Mon la ngalèlèng polè 3 meter. Taman songkon. Pinocchio, èlong è kalanjeng. Tuh. Abit. Lapar. Nèka binè ghellâ' pas ta' massa'. Budiyan, Lè'? Budiyan, Lè'? Anèka kulâ sè dung-ngandung, nèka sè terro lèlè. Oh, bon. Bon. Apa èghurèngngaghi, Ki, Pak? Èghurèng. Èghurèng, èghurèng. Èghurèng ka mènnya', Mbak. Ka mènnya'. Kan abit, Bu. Nah, sebentar, Lè'. Mangkana, mi' bâdâ alat sè maceppet, Bun. Abit kan itu, Bun. Usaha lèlè ini kan. Mulai dari 2014, Bun. Sampai mangkèn. Sampai mangkèn. Dari kènè' sampèyan sampè' rajâ. Bibit tuh maksudnya. Ki, sampai rajâ. Maksudnya mulai bibit. Dari bibit. Oh. Mulai ki' nènèr sih mungkin ya. Ki, mulai dari ki bura kabin, atellor. Atellor. Pas tegas. Dhâddhi, empèyan anèka, dhâri bibit kènè' sampè' rajâ? Iyâ, sampè' rajâ, Pak Bun. Dhâddhi, makabin. Dhâddhi, mangkèn nèka, makabin nèka, lem Jum'at kan dhâggi'. Hah? Bâ, ambu, jadi ambu mau jadi pangonong. Ah, apa? Pangonong. Sè ngai kabin tibi. Saporana, enten saporana, ngghi. Maksud, bârâmma istilana èpakabin? Èpakabin, dhâddhi bâbinè'en dâ' duwâ', ngghi. Lalakè'en sèttong. Pas tellor bânnya'? Tellor ghânèka sampè' 150.000. Dâlemma sèttong lèlè? Sèttong lèlè. 150.000, adhu. 150.000. Mon duwâ'ân la 300, kanggo bhugi apa, Pak? Mangkèn bân bân kan, hah? Atellor sèttong, Lè', duwâ'ân. 1.000. Iyâ, oh, kamenni. Maksud? Iyâ, ngombu kèya lèlè, mara. Eh, jhâ' dengko kan bâdâ sè nganggur, Kak. Bâbâ'ân sè bugâ. Aku mau ngombu lèlè, kan. La, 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 bâbâ jhâ' lèlè. Bâbâ jhâ' lèlè. Mara apa? Bisa kamerdi ka orèng, mon la makan lèlè. La, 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 la. Sèna bâli mellè mala terro. Jhâ' terna', la. Kau lucu kemme. Kan mabâdâ anu, ya, jhâ' dhi. Tanya, Kè. Kassa', kassa'. Bo, bisa cukup marè akemme dhâggi', tanya polè. Tuh, akemme, akemme ghâllu. Kassa', kassa'. Boleh jadi, kan? Iya, kassa'. Bro. Ayo, Lè', akemme dulu, Lè'. Steril sekali. Oh. Ya, mau ngeresek, Rak. Ya, ya, sabar lu. Aduh, mana mau ngapa akemme? Gak langkong sama orang. Iya, iya. Aku akemme. Iya, Bu. Bak banyak anu, nah, pakai aja, kassa'. Duh. Kami ada mengejar ya kolam. Oh lah, suaranya kadang nak kasih. Uh, ma' cè' la. Ayo, nurun, nurun. Ini kok napa nih kok? Enggak, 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 enggak. Napa nih kok? Ayo, poro, poro, Bun. Bun. Bu, mak banyak ulen sandal banyori gum aja kena kelamaan di sini. Si kanan nih, kawan. Noporo, Bun, bener. Allah ampun, Allah ampun. Lama, yo, yo. Todus. Lama, yo, yo. Ampun, Bun. Engko' kaè, lho. Ampun, Bun, tinggal, Bun. Ampun, kaulâ balik mana, Bun? Lah, lah, kok. Sakè' tabu', Bun. Engko' nggak dia? Sakè' tabu', Bun. Tembak juga, tembak. Aduh. Tembak. Loh, tembak juga. Tembak. Tak balik, Bun. Tak balik. Nah. Ah, jadi ya, Bun. Binè, taporo binè gede. Aduh, ya, tembak tepak ke cekocok la ilaha illallah. Aduh. Orang ajar. Lè' Bun ada ngode ngalole.